कटे जाई रहा? भगवान, भगवान, गैल चले। सही, बढ़िया। गोनी है, कटे जाई रहा? हाँ, अरे देखो यार। घणा खुश नजर आई रहा थी, कई बात है? अरे, अरे, हाँ, मूं यूं कई रो करे। पहला तो वो मार दो, इधर जा दो। अच्छा, ठीक है भाई, ला, अरे हाँ, तो अभी चालू नहीं आया। नहीं, नहीं। नहीं, नहीं। ओहो, डर जागा, डर जागा, यूं करो नहीं। हाँ। यो कई चकनो गई? खत्म ही गयो? अरे, वो खत्म ही गयो यार। अरे रघु। अरे रमेश दा, मूं यूं कई रो करे। हाँ। दादा, यूं के अणमें यो कां होते रो, यो I am back, I am back। अच्छा, थी मोबाइल चलाओ न टच? हाँ, मूं चलाऊं न, मारे है। अण पे आई रो देखो। कई आई रो आखो दिन? घणो दिमाग खराब ही रो अणती यार। दोस्त बार-बार डाल रहा, "I am back marks, I am back marks." अरे यार, थान नयो कौन? का? आपणो दोस्त आई रो नी चीन ती। कशो? 3 साल पुरानो। कोण? कोरोना। कोरोना? हाँ। ये तो दोस्त है भी। अरे यार, आपणो जिगरी दोस्त है, जिगर को टुकड़ो आपणो। कदी ती कोरोना आई रो? बस अब आई रो, फरवरी में लग जा बस लॉकडाउन। फिर लॉकडाउन लग जान फिर कई भी यार। अबे, फिर ती आई रो कोरोना का रे? कई करां। अण बले डाल रहा है ये लोग-बाग। हाँ। कि मास्क फिर पहनो। I am back. थाके तो हो यार, थाके तो पंचे डाल मिले। मूं तो डायरेक्ट नहीं हो करना, नहीं हो बांध लो, मैं तो पुलिस वाला आवे। पुलिस वाला कैसा, पुलिस वाला दोस्त है। और तो कई वेगा। बे कई वे बे यार। कोरोना ही क्यों है? I am back हो गया हो। ये मूं कई रो के जी भी जतरा भी भणवा वाला, थी भी तो भणो यार। हाँ, भणूं मूं भी। कतरी? मूं पांची पास हूँ यार, ज्यादा भी। पांची पास? अरे यार। तो ही टच मोबाइल चलाऊं, काम नहीं है। मैं तो 10वीं पास हुई जाऊंगा अबकी। अरे वाह यार, जब तो यार, आपणो दोस्त है की रा नी। 10वीं पास हुई तो, कोरोना लगेगा तो स्कूल तो बंद होएगा नहीं वेंडा। तो थाके 10वीं पास होणो, यूं बताओ। हाँ। तो फिर मारा दोस्त ने की दूं झट आई जाओ, जो पहले परीक्षा में था छुट्टी। हाँ, यूं कीजो। है न? हाँ। बस, चलो, चलो, फोन करो आवन के, है न? कत तारीख तक आई जागा, यूं बताई दीजिए, है वो नहीं? आई जागा नहीं यार, आपणे 1 फरवरी तक आई जा। 1 फरवरी तक? हाँ, 1 फरवरी तक आई जागा यार। घणो झट आई जा। हाँ, थोड़ो-थोड़ो यूं चालो, जो चालवा दो थोड़ो, मने कई सामान-मान ली लूं मूं थोड़ो। कत दिन को लागेगा लॉकडाउन? वो लागेगा, साल खान को लागेगा यार। ओ, मत कर, जूता-ऊता फटिया था खान, कपड़े ना। फटिया का, वो जूता फटिया था खान है। मारा दोस्त आई रो चीन ती, ली नहीं रो मारे के। अच्छा, हाँ, वो लई रो, वो कपड़ा लई रो मारे ने। मूं कई रो अच्छी-अच्छी दवाइयां भी लई रो। अच्छा, अच्छी दवाइयां भी लई रो। मूं कई रो, थाके तो वैक्सीन है, फिर चाल रही है या? हाँ, या तो सबसे मेन चीज आपड़ी। मतलब, मूं जीवी अणती रो। अणती। या जो है कि, मतलब, ये जो वो लड़की का नशा होता है ना, वो नशा मेरा जी है। ठीक है? अच्छा, हाँ, समझी गए, समझी गए। समझ गए नहीं? अरे, बात नहीं। अभी दूरी तो जाकर ऐसा है। डाल लो फिर, फेंको यार, ने बात सही रही यार। फेंको, फेंको परा, ने बात सही रही यार। कस्तर पी लो थी यार। भाई, करा बे यार, जीवी अणती रो मूं। कोरोना आई रो, थी फिर थाके तो वैक्सीन लग गई वेगा। नहीं, नहीं, वैक्सीन मूं लगाऊं कोनी। हाँ? मारे तो ऑलरेडी वैक्सीन चाले नी यार। मूं भी लगाऊं। 12 महीने चाले। मन तो डर, अबार की कई, अबार थाकन कई आई रो। फिर वी भी तो कई रा था। अच्छा, चुनाव होता है, चुनाव भी तो आई रो तो। हाँ, हाँ, चुनाव आई रो नी। अण बले आई रो कोरोना। हाँ। ये समझी गए नरेंद्र नी? मोदी जी करे रा फिर I am back। तो वैक्सीन अबार कैसी लगेगा फिर? भर के लागेगा, बूस्टर डोज लागेगा भाई। तो की फिर? यो कशो डोज है? बूस्टर डोज लागेगा भाई। खतरनाक डोज है बूस्टर डोज, बढ़िया डोज है। यो कैसो डोज है मतलब? हैं? मतलब? मतलब कि कोरोना, फिर कोरोना आई रो के? जोन में लग जाएगा फिर तो अणती, अणती बूस्टर डोज ती कई वेगा? अणती और अगले 3 साल पहला जो पहला मर्या था के? हाँ। वणा ती वो हेला, अबार के 3 गुना मरेगा। वी भी जीवी जागा? हाँ। अच्छा, नहीं जीवा का नहीं फिर? हाँ। तो अभी मरवा लग जाओ लोग, ने कोई मतलब नहीं है। ने तू 10वीं पास ही जा। मूं तो वी जाऊंगा, हाँ, मूं तो वी। भाई, थारे तो मूं 10वीं पास कर दूंगा, लोड मत ले। ठीक है? फिर मलांगा अभी, है नी? हाँ, कट जाएगा? बस, तो चाल रहा नहीं अभी? चलो। पार्टी करवा? हाँ, तो पार्टी करवा चल, चलो। अरे, तो मूं कई रो, वटे चाला नी? कटे? अरे, जीजा जी के होटल है, वटे चाला अभी पार्टी करवा, फिर थाकन खाओ, खुशखबरी दी दी मैंने। जीजा जी के होटल है, सर, ना यार।